Ayke mi koso name ma Erta kusherame. Gera lana iteta lan miksumame. Woino de ala afita sane ala batafala udumala nami tamen na soke. Aba osame a Daniel au badoshe. Woino ngono ma suka Seattle, Washington la. Ulanga si afita udumala inike emena bende afit minana si annala aminit udumala inike. Tama kowana inike inna kowangena kebin keka. Tela shebna sella, tela shebna sellana, shebna barena, shebna sattena. Oakland, California la. Festa koske, inna festena Ertrea anana nanesi. Wana bu Ertrea kusher ni shagonki anana nan shagon muksheya. Inna fardena le no kutafki kode ete kotokir mini nasi. Lawe te gafunu nasi. Nina ma anane wae baddala anane ninolaki nito nasi. Kosomar udumala koshim sabtasi. Inna le me kutfenasi kowanga salangonke. Milona niyat mina muaesi. Tikkita kaulasi jine satte. Wana bu in tikkitena me minchim sheya amesi kodada. Elle malonni lakin Ertra kushere ko bube ella samoro muna anane ellal mishanasi samoro munasi. Goma tonki anno dime ulki wagi misum sabbatasi. Ame mainam kalama kalma manda dinanki tikkito lommo ayena ominchi gonki. Oina bu Milona hemmo aye tikkiti miminchiki milona ide malonni mo aye milona shon mo aye shon ki tikkito a miminchi yana amesi kodada. Inna makusumiri nasi goma to ma sababa wa anana nane kashaki laga sasa la kakkas lemma sababa. Aisi anga dinge da ana aja maidi kaina mo abbu. Wana bu binge la kakusumari ki ana aja maidi kata ukaki. Afrika la kukkasale gomme la kali kakkasale nasi. Laga sasa la kukkasale gomme la kali kakkasale nasi. Amerika duma la kukkasale gomme dama nan koske inna len kali kakkasale nasi. Anana nane bu binge ella bu kasha ella samoro di. Community ngette kakusumari embassy ngette kakusumari ki sana lush ka sana. Edetta furdinga bu kakkasale nasi furdinga kasobonti nasi furdinga katato nasi ngelin katato nasi. Wana bu inna keskinna madawane lawomaki inna farda sullumena makoke. Wana bu emena metti mishamelo bu kakusumari nasi kowanga salangonke. Uyuwatta anna sullum kibini bu kalai sullumasi bata fala ajin sasas.